Tanwa aka COTV tuqi. Televisión satelital, ukhamaraki redes sociales, mä aplicaciones utjaraki, uks apaqt'asipxarakisma, ukhamata chikañcht'asiñataki. Jichhüru jilanaka, kullakanaka, mä kullakampi, mä jilatampiwa arxayt'awaysani. Kunxata. Jisa, jilanak kullakanaka, kunapasaya, jichhürunakaxa walkun parlapxi, añisa wat'añ utanki sasina, ukanxa pä Catriniwa, jaristi nakanakra, kunaymananaka, ¿no? Ukat jichhaxa yasta, yaqha San Pedronxa yasta, sartapxarak kamisarakis nanakasti sasin, yasta, yaqhanak kunapasay jilanak kullakanaka, kawkïpasaya, jiwasa, aymar markaxa, sarani, thakini, phuqhatasipktanwa, aruni, qamani, uka tuqitu aruskipt'awayapxañäni, askinanpuni kullaka Marta González Cochi, ¿no? Jupawa jiwasampi jichhüru chikañcht'asini. Jupanaka, kullaka Marta, inas mayk'it qhanañcht'añataki, nayra maranakax chikañcht'asiwayiwa, técnico o técnica, ukham khititix yanaptki, aka educación intra intercultural plurilingüe uksana. Ukhamaraki maysatxa, jilata Nicolás Nilton Ramos, mä yatichiri, mä qillqiri, aymar aru ch'amanchiri, aymar thaki ch'amanchiri, jupampi aruskipt'awayapxañäniwa kunjamsa currículum regionalizado ukaxa aka aymar markanxa sarantaskiti, kawkhankaskisa, kunjamäskisa, ist'aptati, janicha, kunatsi yatichasiña. Kullaka Marta, nayraqata markachirimpi arunt'asiñäni. Walikiwa jilata Rubén, askipuni sasina jawillt'atamata, ukhamaraki khitinakatixa aka wakichäwi aruskipt'asipxakipuniñäni, sas wakichäwi ist'apxta, uñtapxta, chikachasipxta, aka Bolivia markana, Qullasuyu markana, ukhamaraki anqäx tuqi markanakansa utjapurt'arakchi, jumanakaruxa taqi chuyma jallalla kipanaya sasina arunt'atapxtawa. Chiqasa, jakasaxa wakisiwa, amuykipt'aña, arxayt'aña, chikacht'asiña, amuyunaka qhanañcht'añataki, ukatawa akaru chikacht'asnaya jilanak kullakanaka. Jilata Nilton, uka pachparaki arunt'añäni, marka masirus, kawkhan Brasilansi ist'asikistu jilata Nicolás, Piruw markana, taqit, inas Españan aymaranaka, aka uraqpachan ch'iqintatapxaraksnxaya, jilata Nicolás, arunt'asiñäni. Waliki jilata Rubén Hilari, aski arumakipan sasin arunt'asiñäni, waliki jawillt'anipxistaxa, nanakaxa, juk'ampacha, kunjamsa aymar aru ch'amanchasipsa uksa tuqita, juk'ampacha aruskipt'awañäni jilata. Jallalla jilata Nilton, pachanakax jank'akirakixay jalchixa. Inas nayraqatpach jiskt'asiñ wakischispan jilata Nilton, juma yatistaw na niya 20 jila maranaka. No, jisk'a yatiqañ utanakan, jach'a yatiqañ utanakan, taqi tuqina, ¿no ve? Amuykipasa aka sarawisanakata arus tuqit. Kunas currículum regionalizado markataki qhanañcht'añäni jilata Nilton. Waliki jila kullakanaka, ka kamachi aka 070, jaykumpixa aka uñstawayxixa aka currículum base, currículum regionalizado, aka jayukanaka, kutxa kunjamsa aka currículum base, aka currículum regionalizado, ukamxa waythapxsna, jayukarupi armonización sapxi aka castellano arunxa. Kut ukanakapi mawk'axa aka yatiqañ utanakanxa t'ukharnukstatakiwa. Kunata sapachatawa, ¿no? Qillqatanakawa jan juk'ampachasa utjkarakiti, jilpacha, ¿no? Yatichirinakax ukpi mayt'apxi akham qillqatanaka utjaspa, ¿sí? Akham qillqatanaka, wawanakataki, waynanakataki, jisk'a lalanakataki. Jaykhum utjaspaxa, pankanakaxa, ukaxa juk'ampach ch'amanchataspa, sartaytaspawa aka currículum regionalizado, jay ukaxa, sasa, yatichirinakaxa sapxaraki. Jallalla jilata Nilton, qhanañcht'askistuwa aka mä kamachiw utji, 070, ¿no? Avelino Siñani, Elizardo Pérez, uka taypinkiw aka currículum regionalizado, ukatxa currículum diversificado, ukas, ¿no? Diversificado y currículum base. Jay uka. Kimsa, ¿no? Yatichañataki. Kullaka Marta, aka currículum regionalizado, ukan chuymapax kunasa, kunas akanki, kunas aka qillqatanki, kullaka, kunats. A ver, markachirimpi aruskipt'añäni, yaqhipachanakanixa yatichirkamakis isch'ukinkaraksa, yatiqirinaka, awktaykanaka, kunaschi currículo, kunaschi, sasa, sapakispa, ¿no ve? A ver, kunats ukat parlañ wakisi, kullaka Marta. Jani yaqhipa yatipkarakis. Ukhampuniskiwa, jilanak kullakanaka, chiqasa, aka mundo taqpachana, jaqixa unuqtasi, aka pueblos indígenas sañäni jupanakaxa, markachirinak nayra markachirinakaxa, unuqtasipxi, ukata jikirapxi, yatichäwixa, nanakatakjamapanak, que sea como para los pueblos indígenas, así. Janiw ukaxa Bolivia markan munatapakikarakit, aymaranakan, qhichwanakan, guaraní, jupanakan munatapakikit, jan ukaxa, aka ONU tuqina mayisi 1940, ukatpach uñsti uka mesa de debate uñsti, ¿no? Aka deserción escolar, ukar wawanaka jan sarkiti, imilla wawanaka jan sarkiti, janiwa sum wawanaka yatiqapkiti, utjarakiw taqinsi yattan, ¿no? Colonización, castellanización, mayawjarukiw tukuyañ munxi, ukat jiwasaxa ch'urkisiraktan, ch'urkisiraktan, janiw ukax luqhita, pisi chuymat ch'urkisktanti, jan yatiqawi jan utjkit, jan ukaxa amuyuwa yaqha, ukatawa utji educación intercultural, ukaxa mundo taqpachan utji. Jay ukhamat Bolivia markaxa aka kamachiruxa puri educación intercultural saxa 1994, participación popular utjita. Reforma educativa. Educativa. 1565. Jay ukampi uñsti, janicha. Jay ukampisa, ukatatsa, chaxa aka qhipaxa, aka ley 070, ukanxa educación intra intercultural. Kunatas ukax sartaraki, sañänixa educación intercultural uk utjañapatakixa, chiqasa amuytanxa, pä sarawi inter sañ munixa, payaraqataspa sayuwa, kama, kama, nampi. Akamayaxa, kuntixa, ch'amakam jiwasaruxa, phuqhantapxistuxa castellano, o sañäni colonización. Maysäkaxa, jiwasan sarawinaka sañäni. Uka purapaxa jaqichasiñapatakixa, utjañapatakixa, purapapi ch'amaniñapa, purapawa sum yatisiñapa, janiw ukhamakiti academicismo sistansa, universidades sistansa, uka tuqinakansa, aksatxanixa yatichaskchitix, aksatxa yatichaschixanicha, aka aksatxa yatichi ukanxa, sañäni, aka, alacena, sasa yatichas, na amtasipunt kullaka Marta, amtachit amtasi. Ajá. Semilla teja, no sé, kawnir jisk'a yatiqañ pankapunix. Ajá, micha. Alacena, ukat. Janipuni ukxa, waynaka mani kunaschi alacena, ¿no? Jani, ukansa apnaqatäkit, ¿no ve? Uy, ya, pues ya, sarantasi. Amuyuy jiwasar yatichistuxchi, universidadansa, lingüística tuqinsa, ukay yatiqawaytan las estructuras desde yaqham amuyuta yatiqawaytan. Kuchi jiwasan amuyusaka, aksakaxa. Khitinakas yatiskixa, achachilanaka, patan jaktana, uraqin uywamp yapump jaktan, ukanaka yatiskixchi. Ukaxa, jani aka yatichañ pankan khitix ukanakax, ukatay educación intercultural ukaxa jan sartirkamakitix, ¿no? Jay ukata amtasixa, entonces nayraqataxa, aksaxpa, ukaxa, ya, aka español sañäni. Say, occidental, occidental, ¿no? Colonización. Anqat jutat. Anqat jutat, aksakaxa, jiwasan. Jiwasan kisu. Ay ukamay. Chiq uksakaxa, ch'amachaspan antisas nayraqat, ukxar wakt'ayaspan, sasay ukham wakt'atawa aka Ley 070, jay ukham. Aka jach'a kamachin, tayka kamachinxa sixay, ¿no? El fundamento siskix nayrir thakist'äwinxa, Bolivia se funda sobre la base de los saberes y conocimientos de los pueblos indígenas, sobre su política, sobre economía, sobre su religión, ukham sisixay. Wachix economía sañäni ukansti, nosotros damos, no nos servimos del otro, jani. Jaqit jaqiñaxa, jaqiña, jaqir jaqichañatakichixay. Chiq ukanakaxa, ukham utt'ata, ukarjamarak aka Ley Avelino Siñani utt'asi. Jay ukanakay anchitaxa, aka currículum regionalizado, uka sobre la base de eso, chiqa. Ukanakawa, aka currículo regionalizado, ukanxa, wakt'ayata. Jiwasaxa, thakin saranitan sañäni, ukanxa, aka aymar amuyunxa, anchitaxa, pusi jach'a thakhiw utji, ¿no? Kawnirinakas, ukat qhanast'añäni. Ist'apxata jilanak kullakanak. Pusi jach'a thakhiw utji, sasin. Kullaka Marta González, ukhamaraki jilata Nilton, Nicolás Nilton Ramos Mamani, jupanakampi aruskipt'asiptan, aka currículum regionalizado, qhanañcht'astu kullaka Marta González, pä thakit parlasktan, ¿no? Qhanañcht'astu, pä jach'a thaki, pusi jach'a thaki, kullaka Marta, a ver, qhanañcht'añäni. Uka pusi jach'a thakhiw utji, ukat jach'a thakhiw utt'ataw, marka apnaqañasa, juyrachañasa, yapuchañasa, jaqiñasa, wawa uywañasa, jaqichasiñasa, thuquñas, phunchhañas, uka pusi jach'a thakhiruwa taqi kunasa sari, ukaruwa muyu, ch'iqarus, kupirusa, ukxaruw muyu, ukati jan qhanañchaskani, ukati jan sum amuyt'kañänixa, janiw pawiskaki purinakiñäniwa. Chiq khitinakas ukx amuyt'ay, kawkhats achachilanakasax nayraqat utt'ayapxatayin, ch'ullacha sataw maynïr thakix, ¿no? Ch'ulla taqi kawkhat sistux, taqi kunas payapuniw, jamach'is pampalaq'us payapuniw, metafórica sistan, kikipayistux ukan, jani ukhampun siskist, ukak uñichaykistut, ukak siskist, ukak, jan uka, metafóricamente sistan, kikipt'ayiw, amuy kikipt'ayas uñtamay, qalasa urqun qachuni, juyranakas achunakas urqun qachuni. Aka mantiyus mankhalluni. Mankhalluni. Uka qhanaski sañäni. Mä khallu, aksarak mä khallu. Purapaw jaqichasini, jan purapax janiw jaqichaskaspati. Khallu kunas, khallu no está completo, es incompleto. Ukham sañ munix. Entonces, uka payaxa, ukaw ch'ullachaxa, uka ch'ullachaxa aka castellano sapxanixay, ¿no? La lógica, ¿no? Sapxanixay. Jay uka tuqit ukaxa achachilanakasaxa sañänixa, nayra achachilanakax laq'achiñanixa, pach uñaqasapi ukxa utt'ayapxatapax. Ukxaru jiwasasar naqtan. Entonces, jay uka kiki, ukat qalltasna wakt'ayatapi aka currículum regionalizado ukax, ¿no? Kimspachataki utjchixay, kimsa yatichay utjchix estado tuqit educación formal, educación en familia comunitaria no escolarizada, kimsa mara wawanakana. Wawanakataki, armxsan jay awktaykix uka amuys armxaraktana, watxay, ¿no? Mayirixa educación primaria, akax anchhitaxa currículum del nivel primario jay ukaw, ¿no? Mayaxa secundario jay ukataki, ¿no? Jach'atakixa universidad tuqutakixa wakt'ayañaski, amampiani wakt'ayata utjkit ukatakix. Entonces, jay uka pusi thakti jan amuykañänixa. Kawnirinakasa qhanay, mayaxa ch'ullachaña, ch'ullachaña, ukax mä thaki. Ukax mä thaki. Mä thaki. Ukax pachanirakixa, ukax kunapachas qalltanix uka ch'ullach thakix, kunapachas uñstixa, sañäni aka chakanat, jach'a qhanat. Jach'a qhana ukxa thakincht'istu. Fiesta de la Cruz, jay uka, jay uka, ¿no? Del 1 al 3 sañäni, ¿no? Jay ukhamaru muychix, ¿no? Mayun, sas, ¿no? Jay mayun, jay ukxat uka qallta. Jay ukxat jaqichas, ¿no? Ukxa sañäni, jaqirjam kikipay, yänakam kikipay, ¿no? Entonces, jay ukan amuysnaxa. Inas jaqichaskaspa aka ch'ullachasna, aka jaqichañ, anchhit akamantixa, jaqichañachix, taqikuna jaqichañachix, jiwasan amuyusan, uywas jaqichañ, juyrasa, jupas jaqichañ, ch'ama jaqichaña, p'isqiphayañas sasäkiti sistan, ¿no? Entonces, kunats parlpachatan, taqi kunsa, kunats jaqichtan, jaqis jaqichaña, uywas jaqichaña, aka isis jaqichaña, jupas juyras manq'añas jaqichaña, kunats utjpach uka amuyux, wali jach'a amuyuxa, ukat qallta uka jaqichaña. Ya, mä thakixaspa, payïr thakixaspa. Aniraki. Uka ch'ullachawa uñacht'ayi jaqichañ thaki. Uka uñacht'ayi. Uka ch'ullachawa, ch'ullachaña ukatxa, uka jaqichañatakixa. Ch'amachasiñapachixay, ya, ch'amachasiñapa, samanasa, qamasasa, mirañapaxay, mirañapa, phawañapa, ukhamaxay. Ukat jay uka phawanxa, aka de la Cruz sistan jach'a qhanat chakanat qalltasinxa, ukaxa uraqiruxa t'akuntipï uka ch'amacha qamasaxa. T'akunti, a ver, t'akuntasat, ukaruyasni utjnuqi, qamnuqi, ukawa llumpaq phaxskamax purix. Ukaw mä aka phaxskam. Aka phaxskam. Ukawjanxa uñjasaxa jaqix amuyt'atapax achachiranakasaxampi. Janiw jiwasax jaqikix jaqiktanti, jan uka. Jiwasaxa yänakampiw jaqitana, pachampiw jaqitana, uywanakampiw jaqitana, achunakampiw jaqitana, qalanakampiw jaqitana, qullumpi, qinayampi, ukanakampiw jaqitana. Jani jaqisapakïkiti. Janiw jaqisapakïti. Ukhamaxa yänakampi jaqichasiñäni. Ukaw qalltatapaxa, ukawa ayni sistan. El ayni es la generación de los valores de ser. Ukan uka qallti, ¿no? Ukat uk kunampis lurxtanxa, uka waxt'anakampi, los sabores y olores sistan, q'apinakampi, ukampixa. Ahí es todo, sañäni, castellanon sisnaxa, todo es lo que es el átomo, la molécula, sapkixa, todo, kunatixa qamasaki, kunatixa q'apiki, ukanakax, ¿no? Ukan amuyunxa, amuyun, en la lógica sistanxa, ukaxa, el aymara ha sido capaz de humanizar al cerro, a la piedra, jaqiptayxi. Uka jaqiptayaña. Ya entra en principio de reciprocidad, ukax mayirtaki, ¿no? Ayin jik'asi nayax, nayjam jaqirakïpan, ka qulluxa aka marax marapäpan, ukat ukax uywirix maran maranix, maran nayaxa ukhar qupampix naxchix aruskipt'a, ukatakiwa q'apichtana, akhullt'añäni, qamt'añäni, qamart'añäni, aka llumpaqa phaxsin. Llumpaqax kunas, es la seminación, la seminación de los átomos y las moléculas. Jay ukhamat ukxa jaqist'tan, ¿no ve? Ukawa payirixa, entonces, eso sañäni castellanon sisnaxa, la reciprocidad como principio de valor, de generación de humanidad, ¿no? Ukan aqiña, ukan yaqachxtan. Ukan t'aknuq, chiqamnuqtan, ukatxa mayirixa sartañapaxay. Aka, sañäni, aka qulluru jaqist'awaystan, jay, ¿no ve? Achachil, Illiman Achachil, Sajam Achachil, doctor Achachil, Janq'u Punchun Achachil, Mallkuqut Awichita, Mallkuqut Awicha, jaqist'awaystan, jay, ¿no ve? En la lógica, en el pensamiento. Ahora, eso tiene que circular. Jani pachpan qamkaspati. Entonces te da ya el derecho de ser. Entonces, jay ukhamapana, aka llumpaqa phaxsita qalltasina, ukat niya, aka sañäni qamañatakisa, niya satanak satxaraktana, ya va circulando. Sata qalltaxa nima, jutir phaxsix sañäni. Sata qalltaxa nima. Ukaxa, uka kimsa phaxsirakiki, aka lapak phaxskam. Uka lapak phaxsina qalltxar, uka muyuxix, ¿no? Mayirtakixa muyu. Janiti muyux utjkaspaxa, janiwa jumasa nayasa jaksnati, jilata, porque no nos vamos a otorgar derecho de existencia. No puedes desaparecer ni tú ni yo mientras no nos complememos y mientras no circulemos. Jay ukhama, uk sartañapatakixa, aka lapak phaxsit sañänixa, ukham mawk'itaxa ya la recreación de inventar, sañäni uñstayañan kunanak, ukat illas, ispallas, muyxanix jilanakun, jilat. Ukat illanakampixa muytxi, jaqi illamp qalltasina, illapacha. Illapacha qalltxi, aka anatkam, anatat ukaxa yaqha thakixaraki, ukhakamawa uka pusi thakix. Uka pusi. Taqi kunasa, sañan. Ayni sisan, uka aynixa, no es sin castellano, ¿no? Reciprocidad, solidaridad, trabajo comunitario, ukaxa yaqhaskiwa. Uka taypinkaskiwa ukax, ¿no? Nayraqataxa, ch'ullacha, ayni, muyu, tumpa. Uka pusi jach'a thakiwa utji, ukan, uka taypinkiwa taqi kunasa. A ver, mayamp ist'añan uka pusi, mayamp ist'añan ukaxa, ya. Mayaxa ch'ullacha. Ch'ullacha. Mayaxa ayni. Ayni. Mayarakiwa muyu. Muyu. Tumpa. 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 Amtasipxata, jilanak kullakanak. Anata carnavala utji ukanxa, kunjams tumptastanxa. Achachi, Tira Virgina, Cóndor Mamani sas, utarusa aretinak panqara usktan. Uywanakar. Pillt'aytan, uywanakarus, utanakarus. Khitis mä computadora, mä sillaru, sañanixa mä kun alaqt'asi maran jikirchi ukaru jan pillt'ayar. Tumptixay. ¿Qué soy yo? Kunsa jikiwayta aka maran. ¿Cómo ha sido mi vida en la circulación desde un año? Siskaspas, jay ukham tumtasa. ¿Qué tengo a ver yo? Kutcha aka maranakasa, carnaval phaxsix, anataxsix, auto alaxwali utjana ukatak auto apaniñaw, jaya markanakat, sasa, sasa. Ay, jichhakama. Jichhakama muyuski, jichhakama. Ukxaru sarnaqasktan. Jay ukhamar wakt'ayatawa aka currículum regionalizado, ukaxa nivel primario, nivel secundario, ukhamaraki educación en familia comunitaria, jay ukasa. Uka jani chiqasa, aka instituto irnaqkasaxa, nanaka wakt'ayapxayatwa pilotos, ¿no? Kawkhansi ch'amanchasispa, pero wali sañani, a ver, aksa occidente tuqikatxa, licenciatura, doctorado, bachillerato, 20, 30, 40 años de formación tienen, pues, hermano, aquí. Profocom, señor. Profocom tiene, pero aquí, ¿cuántos días, pues, te has sentado para analizar? A ver, kunarak qama, por ejemplo, aka diccionario, Ludovico, señor. Apsutaynaxa, qama, por ejemplo, qama es toda una ciencia. Ukanxa sixa, cosa de los indios que, supersticiones. ¿No? Ukaxa, español amuyump amuyt'atächixay. Ukaki yatintastan, ukat mä urukis, mä arumakis arxayt'sna, aka qama kamsañ munpachas. Kunaraki phunchaña, kunarakipachas phunchäwinakam la fiesta, por ejemplo. Ukat parltanxa, yaqhip pachaxa, las fiestas son, claro que hay jilanchkatanaka utjarakiw. No, cosas son, los indios se ocupan de eso, no, cada uno tiene su. Ari, chaq am jan amuykipxtanti, aka waxt'añansa sacrificionakas utji, jani ukakit, ukanakatxa jani, jilat, mä urus amuykipktantix. Jani amthapktantix. Jani amthapktantix. Uka yatichirinakatakix walipisix. Chaq yaqhipax sí, ¿no? Aka nanakasa irnaqarakstxaña yatichirinakampi, ¿no? Chaq kunarak akasti, sino akham, por ejemplo, salta qutus aka, kuna salla qutus, ¿sí? Kunarak salla qutus, sino. Aruki akan, jani definiciones, conceptos, ukanaka suma qhanañchatäkitix akan, son temáticas nomás, son. Chi ukatakix yatichañaskchinxa, yatichirinakaru. Jupanakax yaticht'atax, o amthapiyat, amthapisxapchixay. Ah, jisnayan jani, mayja arum uñt'ata uka luräwix. Sapxchixay, amthapi. A ver, jilata Nicolás, jumaxa yatichiriraki, jilanak kullakanaka, chiqpachansa aruskipt'ataskiwa aka wakichäwinxa currículum regionalizado. Kullaka Marta qhana qhanañcht'askistu, kamsañs muni. Pä saraw jiwas taypin utjistu, pä amuyu, ¿no? Pä amtaña, aksanxa occidental europeo, uka anqat, inas q'ara amuyu sasisnan qhanpachanxa, ¿no? Q'ara amuyu, pero ukapunïskaraki, ¿no? Jiwasan amuyusaxa utjaskaraki, ¿no? Ukat tuqitwa aruskipt'ataski. Jilata Nicolás, kunamp kuns phuqhaysnan, a ver, aka currículum regionalizado ukanak, kunamp kunas utji. Waliki jila kullakanaka, chiqansa aruskipt'asktanwa aka currículum regionalizado aymara uksa tuqita. Jiskt'asipachataw, khitinakasa ch'amañchayapxañapa, ¿no? Khitinaka. Akxa aka UPIP, aka Ministerio de Educación, jay ukanakaw juk'ampa ch'amañchayapxañapa. Ukhamaraki ILCs, aka Instituto de Lengua y Cultura Aymara, ILCNAS, jay ukanakaw ch'amañchayapxañapa. Ukatsti CEPOs, aka Consejo Educativo Qullana Aymara, jay uksanakasa. Jupanakaw juk'ampacha waytapxañapa, aka yatiqañ utanakan, aka talleres jay ukanak wakt'ayapxañapa, jay ukhamana juk'amp ch'amañchataspa. Chiqansa aka currículum regionalizado aymaraxa t'ukharnuksatakiwa, janiwa aka Profocom uksa tuqinsa juk'ampachaxa ch'amañchatakan, uka qhanakiw sara sañaraki, ¿no? Nayas tukt'ayarakt uksa tuqina, ukat nayaxa yatichirinaka, uka catedrático satakiwa, ukat wal suyt'ayat, currículum regionalizado ukaxa, janiw ukapankana, ukat. Juk'ampachnaxa yatiqawayas. Qhanañchitan. Qhanañchitan, está, ukat. Janiki kunsa, ukhamaki currículum regionalizado ukax waythapiñäwa, ukat jay ukhamaki sawaxitu, ukat. Armonización lurañaw. Armonización. Nix yatichapkarakitu kunjams armonizañ, jay ukanak yatichapkarakitu. Ukat jay ukanpi mawk'ax t'ukharnuksataki, yatichirin ukatpi, yatichirinakax jani aka juk'ampachas aka aplicaciones, jay ukanak sartayapkitix. A ver, ukat juk'amaki qhanañcht'añäni jilata Nicolás, jumax yatichirjama, awk taykanakamp aruskipta, ¿no? Wawanakamp aruskipta, wayn tawaqunakamp aruskipta, ¿no? Ukhamaraki ministerio tuqinsa, ¿no? A ver, a ver, kamsapxisa, ak uñt'asipkiti, amthapirxamäpxiti. Chiqpachans aymar armaskayätanaya, akham wakichäwinakanay amthapiskaraktanx, ¿no? Ve, ukat jich ak amthapsna, jilat. A ver, uka tuqit, a ver, kamsasipkisa, a ver, kunjamats amthapsna, a ver, kunamak jichhakam uñjaniwayta, jilata Nicolás. Walikiw jila kullakanaka, chiqansa yatichirinakaxa wal jupanakaxa aka sartay munapxi, inkarusaskayat, pankanakaw jan juk'ampacha utjkiti, aka sarawinakas, aka arusas juk'ampa sartayñaski, ukat ninkhar kullak saskanax, aksañan, aka currículum regionalizadoxa 16 jisk'a t'aqanakar jaljatapi, 16. Sañäni aka nayrïrinxa, simbología. Aymar arunxsisnaxa chimpunak sasaraksnaxa. Ukatxa, kunjamsa mä ejemplo sañäni, ¿no? Uñist'ayawi. Kunjams waythapsnaxa aka currículum base, aka currículum regionalizado jay ukampxa. Ukanpi mawk'itaxa ch'amtayapxi aka yatichirinakax. Ukan niksaskayatxa, ni aka Profocom uksansa, ni aka taller uksanakasa, jilpachax uñist'ayapkitix. Ukata nayaxa churt'askarakiyat aka taller uksanaka, aka Achocalla uksa tuqin, aka SIMS uksa tuqinsa churt'askarakïn aka talleres aka armonización jay uksa tuqita. Mä ejemplo sañäni, aka kunawsati mä yatichirix yatichkixa aka símbolos patrios sañäni, ¿no? Social uksa tuqinxa yatichkixa, aka, ukax arst'anxa bandera, escudo, escarapela, ukanakay yatichinix wawanaka, wayna, kantuta, aka patujú, ay ukanaksa. Ay ukhampi waythapxaña aka jiwasankir utjarakchixay ukanakax. Sañäni aka wiphal tuqit arst'anxa, aka chakana tuqit arst'anxa, aka chaka silt'u ay ukanakat. Ay ukhampi waythapiñaxa. Janiw yaqhakit sapxañapi yatichirinakaxa. Aka plan, aka ukan ipthanakax, ¿no? Diseño curricular, ukat ay ukan mapxañarakichixay, mapxañ. Yaticha, akham yatichataxsa. Ukan churanchix gobierno, ¿ya? Ukan ministerio pachax wakt'aytachixay ukat. Akanpixa, kax waljaxas, pero ukham aka aksat wakt'añ, aksan paya apthapitax, walja contenido sayku. Jan tukuskay. Jan tukuskay. Kunjams tuku, kuns yatichax say jiskhisxapxi. Ay, ukhama. Ya. Janiw ukhamakiti. Ay, ukhama, kunawsati ukhama avanzkanta sañäni aka simbología, aka bandera uksata, ukampiw waythapxaña, aka arsañaraki, ukampiw waythapxaña, waythapxaña. Aka kuna tuqinsay ukhamaraki waythapxaña. Aka kunawsatixa uñist'askan aka medidas de longitud, medidas de peso, sañäni, ukat kunaka ukhamaraki waythapxaña, ¿no? Aka jach'i, kuna jach'i, phuxtu, ¿no? Aka luqanakats parlan, aka chillqinakats parlan. Ay, uka waythapxañaxa, jani yaqhakitix. Aymar tupusa utjaski. Utjaski. Nay uk saskayät mä kutinaka, ¿no? Ukapach panpachanïtak uka jiskt'as. Kamsapxis yaqhip yatichirinakax, nay químic yatichirïtsi. Kuns yatichaxsi, ¿no? A ver, aka currículo regionalizarjama. Física yatichirïtsi, ¿no? Ukat na ukhapi amthapiskayät, tupusanaka utjaski. Ukatpi tupunakatxa, khitinakati amtasiptaxa, hay un sistema americano, hay un sistema internacional. Ukhamxa yatichistu colegionakanxa, ¿no ve? Galones, sañäni, o, kamsas, millas, ¿no ve? Janin kilómetro yatichxsutix, jan uksas millas. Jiwasa, ukaruy apantxsnax mä tupux utjaskarakikstuy. A ver, uka tuqitx, a ver, kunjam qhanañcht'atas aka yatitarjamax jila, qhanañcht'askakiñäni, jichha yatichirinakas jiskt'asisipkarakpachaw, jichha walja jiskt'anakanïpachaw. Chiqansa, kunakaxa, mä juk'it pachax thaqthapiñakiskipi aka awichanaka, achilanakasat jiskt'añakiski, utjaski, taqi kuna jiwasan utjaski, jataski. Ukat, ukham ukaxa, qillqatanakapi amtharakita. Ukat yatichirinakpax parakiwa qhanastasipkaraki. Ukham jiskt'at mä profesor de física, ukham jiskt'asip, ¿no? De química, ukachax, nax kunjamarak aka waythapirista aka currículum regionalizado, secundaria tuqin. Ukat jupanakpax chay sasipkarakix, mani director ese, ¿no? Ukanti waqt'itatak alasintanxa, waqt'ant, taqi kuna utjixanti. Ukankaskixa saminaka, ukankaskix figuras, ukankaskix muxsanaka, taqi kuna ukankaskix. Hace una descomposición de eso, de esa waqt'ita, sí. ¿No? Laboratorio mantaspax, pues, chakanax qawqha colorante kuna apsuspay. Qawqha azúcar uks apsuspay. Ay ukankaski. Jiwat amuy uñjamaski. O sea, yatichirinakax ch'urkichpakirapi yaqhipanaka. Ah, no, pues, pankanakax utjaspan qillqat, panakax jasaki saltaymunapxaraki, janipi ukhamakarakta. Así como mä investigación, panakax tut'apxañaparaki. Kamsapxis kullaka yatichirinakas, awk taykanakasa, kullaka Marta, yatiqirinakas, allchhinakas kamsapxis aka currículum regionalizado uka tuqitxa? Anchhita sañäni, ¿no? Aka waythapiñatakixa, chiqasa, jilata Nico saskanxa, simbología tuqin, por ejemplo, sañäni, ¿no? Uka los símbolos patrios, ukakam uñt'apxi wawanakax, en el currículum base. O sea, currículo regionalizado ukanxa, kawknirisa cultura tuqiru, sarawi tuqiru, supa, lo diferente, lo raro, la esencia, kawknirisa. Uka qillqatay ukan. Símbolos tuqinxa, ya, wawanakaruxa uñacht'ayañapax, por ejemplo, carnavalan anatanxa, t'ikhapchixay wawanakax sus aulas, ¿no ve? T'ikhapchixay. ¿Kunats t'ikhapxi? Está ahí. Entonces, es la ch'allañan, saki sapxix. Ukhamaki ch'allañan, no es mercantilismo. Amuyt'an ukhakipin uksa, janiw ukataq globonaks kuna, t'aqayanas kuna apanipxatatsani. Sino si ukanxa yaticht'añapax ukxa, aka phaxsixa anat phaxsintan, anat phaxsinxa kuns lurañan, t'ikt'añäniwa aka Cóndor Mamaniru, kunampis t'ikt'añäni, jani panqarsa utjkit, panqar lantitxa phawt'añänix, papel kuchutampiw phawt'añäni, jan ukax jumanakaxa apasinipxamsa, panqarnak apasinix ukampi phawt'añäni, kunapachas phawañax, inkarasistan, corresponde a ese principio de la diseminación, de la seminación de vida, ahí necesitamos, a eso corresponde. Entonces, jakäwitaki. Jakäwitaki. Jay ukay yatichirinakaxa, currículo yatichirinakaxa tuqit. Jani siskpan jisk'awjanakaruxa, luraypan, pero jach'awjanakaruxa amuykan. Kunats uk luraski, no tiene que hacer, pues, poner sus globos, por hacer, porque está haciendo. Ni ukan lurañapaki, ukan ukaxa, está, cosas que ukan, en símbolo. Ukan jayllinakan sañani. Aka jallupachantan, jallupachanxa, warmi aruwa. Cha ukax ch'ullachatapunichi taqi kunas. Cha ukanxa musañat phust'ayañan, tar phust'ayañan. Jani jula jula ukan utjkaspati, jula julaxa jach'a, jach'a empezaran, ukax yaqhampiw sarani, wara waranakamp chikaw sarani, ukay, uk waythapiñapax, jamay. Entonces, ukay, eso es la complementación. Ukxaruxa, aka física tuqinx sañanixa, ukanx juk'amp pachasa, aka español tuqitxa, vienen pues medidas exactas. Las medidas son exactas. Jakäwixa no es una vida exacta, es relativo, porque se complementa dos cosas. Yaqha amuyuy, dos, ¿no? Yaqha amuyuy. Ukay sumpach amuykipañapaxa, ukatxa, ukanxa, hasta dónde, cómo nosotros en la, yatichirinakaxa, yatichir saksxa, nayra achachilanakasaxa, kunat sum yatipxänxa, wara wara jaqichasitap aka jach'a qhanan urqun qachun uñchtix uka urunakax. Ukay yatiñapaxa, lurapxarakiwa, no, na cosas que piloto utjan ukat, kaya chukiñuma sat ukan yatiñ utankayät nayaxa, ukat ukanxa yatichirinakarux arxayta, yatichirinak kikpa yaqhipaxa, jula jula uñt'aptaxayäsit, jisa, nanaka pasapxta, preste pasapxta, si kunat pasaptax, ni comunidad obligada, ukat pasapxta, ni, uchaxa, físicamp irpthapit, matemática ukamp irpthapit, uka phunchhaw chax, jilat yatichirinakap lurapxi, ¿no? Chika arumax sarañachi qullurux niya qhantat, chika arumat qhantatkamxa sum jaqichaschi, ch'ullachaschi, jach'achakanax, ¿no? Español tuqin ukhasixa, la estrella falsa sasaw sutichixa, lo que nosotros vemos justo ese día. Ukham siwa ciencia. Ukham uñt'asipkaraki. Uñt'apxiw, pero dicen la estrella falsa. Yaqha amuyum. La cruz falsa, si jupanaka, ¿no? Ukham sutichap jupanaka. Entonces, uñt'askarakiw. Jay ukaycha jupanakaxa, ukax qillqatayakan, ukax janipi definición, sañani sumpach qhanañchat, sino son citas temáticas, son, pues. Chi ukaxa yatichirinakampixa lurañaskchïnxay, ukat jani ukax lurasiwayxitixa, ¿no? Chi ukan saskirataskixa, UPIP saskixa, Unidad de Políticas Interculturales, uka yatichirinakaxa, Profocom uka lurañapan. Cha uka Profocom ukatxa jani yatichirinakakaxa, aka q'ara amuyumpi, amuyumpi phuqhantatachxay, kunamrapichus ispaqlaqaxa, naqay jank'akarakchitixampi ukat. Chi kamisatix jilata saskixa, chiqasa yaqhipaxa, aymar chuymaniski ukanakakaxa, munapxi, wal munapxi, ¿no? Wal munapxi. Yaqhipaxa, ya está, suma sipuniraki, jani ch'urkisipxaraki, ¿no? Wawanakaxa, niyasa. José Luis Álvarez, wal ch'urkisipachanchita, uñtan. Jani amuypachistus kunsa parlastan, ¿no? Jani jayatchiti jupaxa aymara, jupatakixa, we should speak English. Right? We should learn English. Ukhamaxa jupa parlasiya, no, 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 aymara. I can't speak Aymara. Sas ukhamaraki, ¿no? José Luis Álvarez. Parusisnaxa, mientras el cosmos exista, los aymaras vamos a existir nosotros. Y el cosmos, toda nuestra lógica parte, está estructurada, está orientada, está direccionada, interpretando el cosmos, las estrellas, la luna, el viento, todo. Y mientras el cosmos exista, vamos a existir nosotros. Eso no es de los abuelos, no es de antaño, no es locura de Marta González, no es locura de la ley 070, ni ukhamakiti, ¿no? Entonces, ukampachas naya amuytxa, anqa markan, anqawjan, anqa markanakan yatxatirinakaxa, esos son los que más buscan, ¿no? Wal jupanaka nayama. Yaqha thakhi uñtasipkixa, yaqha jakawi thaqhasipkixa. Pensamiento del sur ukhamsas sapxi, jupanakax jil thaqhapx. Pero wawanakaxa janiraxaya politizantatakchiti, nanakaxay mä amuyur sum amuyurantayatakchiti, juk'atxa munapxi wawanaka, wawanakax jani ch'urkisipkiti, yamas jisk'a ukanakaka, uka sañäni educación familia comunitaria ukampi lurapxaraktwa, ¿no? Viacha markan lurapxta, ukat yaqha municipionakan lurapxaraktampi, kimsa maraqpacha ukatakaru. Ukat ukanxa wawanakaxa kuntix mä yaticht'ata ukxay wawax katuqchixa. Uñjasaki wawax yatiqi, ist'asaki yatiqi, sasax, ¿no? Ukatxa, uka khitinakatixa wawanakampi irnaqapxixa, uka guarderíanakan sañänixa, uka municipionakan utjsina. Ve, ukanakaxa, wawanakaxa walxay munchix, walxay arriskapchix kunanaksanti, wawanakar utt'ayaña, t'akuyañatakixa, taqi kunsak munarakix, materiales munix, ¿no? ¿Qué puedo dar? ¿Qué puedo enseñar? Canciones, juegos. Y nayan amuyuxatakixa, uka maranak niyapis qhamarjama irnaqawayta aka instituto tuqinxa, jay ukan irnaqawasa amuytxa, y inas juk'ampachasa municipionakampi aka educación tuqitxa qallchispa ministerioxa, aka niños en edad no escolar. Uka utat qalltañapa, uka wawaxa janiwa, no rechaza y los maestros tampoco rechazan porque tiene una necesidad de mantenerlos quietitos también a los niños. Entonces hay mayor aprendizaje. Y no está tampoco bien organizado, o sea, no bien definido qué tiene que avanzar, ¿no? Ahorita lo que les miden las direcciones, los técnicos de seguimiento de los distritos, seguimiento de los avances de contenidos, maychix. Concreto, uka, ya está, a ver, uka, ya, yatiqpasa nisi yatiqpan. Uka janipi utjkitix maya, uka educación no escolar, así que ukanxa inas uksat ch'amt'añawakischispa, uksata, jilpacha yatiqchispa. Jan ukakanixa, aymaraxa, ukampisa, nayraxa, anchhit jumanaka waynanakapxsta, anchhit nayraxa, sañänixa, yäqayasiña, jaqisipktanakaxa, uka sartasiwi utjamxa, derecho, ist'apxita, sas, ¿no? Ist'apxita, conquista derechos. Jichha kamachinakaxa phuqhawaytanxa, ahora tenemos muy buenas leyes, kamachinaka wali arxatirinakaw. Kunas pisïxataynaxa, kunjams jichhax sartayaxa. Kamachirjama. Kamachik, ¿no? ¿Qué cosa, qué cosita tengo yo? Kunjams uka kamachi phuqhañäni. Phuqhaskarakti, aymarjam jakaskarakti, janicha nayax jakkarakta, sañäni aka estina, uñjarakcha aka Face tuqinakan, wali utjchi ukanakan, digo. Qhirit phayt'asipansa, ch'uñu phuthi uñjasasa, wallaq uñjasasa, ¿estás haciendo esto? ¿Conoces todavía? Ukhamanaka uñacht'ayapxi. Janiw ukax ukhamañapäkit. Es parte diario todavía. Jakawisaski. Jakawisaski, jakawisxa estamos como archivando, sañäni. Niya janis utjkaspa ukham. Janiw ukhamäkiti, ¿no? Ukaxa wali yäqaña, waqaychasiñasa utjaskañapa, jay ukhamaskañapampiw ukatxa. Ukhamar inas sartaysna, inasa aka ministerio tuqitsa, juk'ampachasa yatichirinakar ch'amancharakchispa, aka instituto tuqina publicayapxayät nänakax aka ch'uñuchañ tuqita mä panka. Ukaxa suxta t'aqa, suxtar t'aqataw saski jilataxa, simbología, música y danza, ciencias naturales, química, jay ukhamanakar t'aqata. Uka ch'uñu, ch'uñu luräwin. Ch'uñu luräwinxa taqpachaw utji. Taqi ukanak. Taqi la parte del proceso, la simbología, historia, taqikuna utji. ¿Ya? Jay ukaxa jasak katuspax yatichirix, pero. Jay yaqhipaxa, uka kasnisistan ninkharxa, aksax español amuyu, aksaxa aymara amuyu. Jichhaxa akaruxay mantaskarakchix, pero no es, pues, científico esto. Me tiene que mostrar, pues, el valor nutricional del chuño, kamsas. No, no te va a mostrar eso, aquí te va a mostrar lo opuesto que es del valor nutricional, akam, akamachixa. Entonces, ay ukanakawa mawk'ita amuyuxa sumpacha qhanañcht'añäski, ukata jan jasak sartkarakiti, y naya uñjarakpirchanax allchhinakanirakïtwa, aka ciudadans qamarak, patans qamarakta, janiw sartayäwi utji. Kiti wal ch'urkisipxñatak yatichirinakasiristwa, ch'amtayapxiwa, ¿no? Ukatxa inasa ukhampinirakichi, nayras jinti p'iqintatäxapxapunirakchi, yaqhipa inas munaskarakchi. Janiw nayataki aka maraxa chaka usunakampi juk'ampachasa aka pä maraxa. Llika tuqiki, uka internet tuqiki. Janiw utjkiti, ukat juk'ampisa yatichirinaka axsarapxarakchi jay, ukat janiraki aymar mawk'ita ch'amarak arsuñasa, ukat kuna q'aq'a sasa, yaqha arunak arsxapxän, jaqix larusxän, wawanakas larusipxän, ukhama, ukhama jay, ukata chhijtayasipxaraki yaqhipax. Ukampisa ch'amachañakipuniski. Walikipuniwa, kullaka Marta, ay ukhamat aruskipt'ataski kullaka Martampi, jilata Nicolás Ramos jupampi. Kunxata aka currículum regionalizado. Ukanxa sarawisanaka, arusa juk'ampi waqaychaña, ch'amanchaña, ukanaka ukankaski. Ukhamaraki jilata Nicolás ninkharata saskäna, aka jupan pankanakapaw uñt'añataki, jilanaka, kullakanaka, ¿no? Jupanaka jupaw lurt'aski aka jallinaqata, sawinaqat kunanakampis akanki. Jilata Nicolás, a ver, kunanakas inas uñist'ayaña wakisirakchispa. Aka tukxat'ayawaña. A ver, ya, ukanarakat. Aka aruskipt'arakiñäni, aka pankanak qillqa tuqita. Aka ninkharu saskayasma aka 16niska t'aqanakaru. Ah, say, say, say. Jat'araki, ukanakampipi waytapxañaxa aka currículum base, regionalizada, diversificada jaykunaka. Ukat maya utjarakipi aka música, danza, aka jaylliwinak, aka thuquwinak tuqi. Ukat aka qhipa maranakanxa, sisnawa, aka wayna tawaqunakax kunaratusa, kuna jayllinaksa phunchhapxakipi. Aka kuna phaxsinktansa. Llumpaq sasna. Kuna sikunak, kuna phusapxakipi. Kuna pachar, pacharapi kunasa kuxa wakt'ayañax. Ukatapi inas pachas may jit'xarakchi. Ukhamay, ¿no? Ukata jaykunakapi juk'ampacha ch'amacha. Nikhar kullaka saskän. Uka panka ch'uñu tuqitxa, juk'ampachaxa walikiski, ukaxa mä taqtañataki. Ch'amanchaskañakiwa. Ch'amanchaskañakiwa. Sañäni, uka simbología, uka chimpunak tuqitxa mä pankpach utjaspa, mä pankpach. Ukat aka música, danza, mä pankparak utjaspa. Aka espiritualidad, uka mä pankarakispa, uka 16n panka apthapispa. Jay ukhampi kust'aysnay, ukaxa apthapitäxaspapi, uka 16n uka t'aqanak, amuyunak apthapitäxaspa. Ukhamarus aymara. Ukhamapuniwa, nayraqataruxa sarantañäni. Ukhamakti jaytaskañänixa, ukhamakipuni qhipartaskañäni, sartaña mä qhawqhanix sartaskarakiñäni uka thakhi. Ukaxa ninkharus sistan, aka Ministerio de Educación, UPIP, jay uksatpacha ch'amanchapxañapa, aka ILCS, jay uksanakata, SEPA ukhanakata, juk'ampach ch'amanchaskañakiwa, aka yatichirinakawa. Y uñjaskayata Katalla uksanakanxa, yatichirinakax mä qhawqhanak utjapuniraki, ch'urkisirinakax. Ukat jilpachanaxa wali aymar chuymanisipki. Tunus utjaskaraki. Jay ukat, jay ukat, ukham uñjasapi nayaxa wakt'ayawaytxa aka pankanaka, ¿no? Aka uñt'apachata aka Antología de la literatura aymara bilingüe, ¿no? Ukat uñt'apachata, jay kunjamapi nayaxa jisk'a wawanakataki, wayna tawaqunakataki qillqt'awaytxa aka pankanak. Ukat kullakawa yatist'awarakitu, kuna wali parjirakta sapuni, ¿no? Janiwa nayraqataxa arukix yatisnañakiti, sí, arukix. Anchipan saräwipa, cultura y la lengua, ukax payapuni, chacha warmipuni ukax sarix. Uka nayrïr pankaxan ukhamaskina, uka arukina. Chaka, aka payïr pankanxa, aka saräwinixa, aka cultura y lengua, ¿no? Ukat kullakapi ukham arxtayawarakitu. Ukat ukham aka qillqt'ataxa, akaxa saräwinaksata qillqt'ata, ukhamaraki aru tuqits qillqt'ataraki, jay ukhama, ¿no? Ukat jisk'a wawanakarux kunjamsa yatichsna aka valores, jaykunakax chhaqatakixapi jichhürunakanxa, wayna tawaqunakasanakipi awk taykarus yäqapxiti, yatichirirus yäqapxiti, jani khitirus yäqapxiti jupanakax. Yaqhipachanaka awk taykas jaytanuqkirak wawanakarus. Ukhamanakas utjaraki. Jaykunakatpï aka nayra achilanakata apthapt'aniwaytxa aka lup'iwinak. Kunjam sapxirin achilanakasa. Aka mä qhawqhanak ullart'añäni. Sapxirinakjama. Kunas kawkis pachanikiwa. Ukat jaqukipat castellano arunxa sixa, todo tiene su tiempo. Uka achilanaka jay ukhampun sapxirinax, ¿no? Wayna, tawaqu, pachaparu kuns lurat. Pachapanikiwa saranixa, sarapuni. Jani mayamp akapa alktan ukas jani mayampi uka pachpax utjkaniti sañäni. Jay ukham ukax pachax sarix. Say. Kuns achilanaka sarix. Maran ukham pachachix sañäni. Ukat nanakarusa sapxirinaxa. Pachaparu jumax kuns yatiqät, pachaparu kuns jikxatasitas. Pachaparu. Ukat awkixat ukhakitun kun uts utachasita, kuna uts alasit kun, pachapan kunasa alt'asiñax. Jay ukhampi ukat, jay ukpi arxtayistuxa, aka lup'iwinakax. Ukat yaqhanakax saraki, ¿no? K'ari jaqina arupaxa, janiwa katuñati. Qhipanakaxa kunsa k'arintakirakstaspay. Nada más jichhürux uka redes sociales, uka internet tuqin k'arikamaki kunas utjix, jani chiqaw jiwasan utjaski uka yatichäwix. Uka yatichäwix kamachis k'arisirirux. Uka k'arisirirux jawq'supx, atipillumpis jawq'supxay ukhamaraki. Q'ixu q'ixu arknaqix, sasax, ¿no? Jay ukhamanakas. Say, say, say. Jay ukhamanapï apthaptatax aka pankanxa. Utjarakipi aka jamusiñanaka, wawanakarux ñamakis. Hermanita, waljaya aka wawanakarux. Kunas, kunas sañan, markachirinaka. Sañan. Nayraqatax, nayraq juil uñist'ayritxa. Ah, ya, ya. Kunas aka. Jamuq sañanchis. Jay uñist'ayrit ukatxa. Kunas aka, bu... Bu, ya. Ah, ya, ya. Katana aymaran. Wawanak. Kunas kunasa, jach'a nayranakanitwa, uruxa jiwata ikt'iritwa, arumaxa ajayu q'ipnaqiritwa. ¿Khititsa? Ah, ukaxa, ya sé. Castellano jaqukiparapita. Adivina, adivinador, tengo los ojos grandes, de día duermo profundamente, de noche robo espíritus. ¿Quién soy? Ah, ya sé, ya sé. Ay, ukhamanakampi wawanakarux uka jichhuntaña, munayaña jiwasan arusa. Niwa uñisiyañakit arusa. Entonces, aka wawanakarux makiw wawanakaxa yatintapxi. Niwa, ñamakis aka jaylliwinakampixa. Kusakipuniwa yatist'aña wawanakar. Aka ñamakis, ukata aka pankaxa mist'awayraki. Aka mä jaylli jayllit'añäni. Akham sipi, aka aymara wawa, sasa, akham. Ya. Akham jayllit'añäni, sasa. Nayraqat imill wawanakapi qallant, kuriyu wawanakara. Wawanakam ch'arkunta taykum, ¿no? Purap. Purap. Qhachxam. Ay, akham sipi. Aymara imillatwa, qapu qaptasiri, qarwaxas tama tamawa, janiw khitjamäktsa. Yuqallanakarak mantanix. Aymara yuqallatwa, yapu yapuchiri, yapuxa sayañ sayaña, janiw khitjamäktsa. Ay, khumpanakax. Ya está. Cha, jayllit'apxa. Claro, ya te. Ñamakisa, aka masurarus kipt'askaytan, aka yatiqiri wawa sasa. Ah, ya. Ukatxa papituxapi nayraxa ukhama rakirituxpax, ¿no? Nayaxa waxchan jilaway. Maratakix mä lapizan mä cuaderno, maratakix ukax. Ist'apxam wayn tawaqunak, mä lapizan mä cuadernompiki. Maratakix. Ukat jichhapach wayna tawaqunakax, jask'alanakax. Wiltawkan, kun, kun mawakun. Wiltaraki. Ukat ukanakapi mawk'itaxa, ka lup'iwinakampi chiqanchaña. Ukat ay kham untasapi akha jay qillqt'arakta. Khamsi. Lart'asisa, thuqt'asisawa yatiqañ utaru sarta, jamp'isitus wayt'asita, ullañ pankasa q'ipt'asita. Ay ukham. Ukham wawanakampixa, ask'a jayllinaka yatiqapta, aka Pachamam uraqirus kunjams yaqaña, pachanaka janikipi yaqata qhitikuna, q'añuchxtansa kuna jiq'inakampis ay, ukhamaki ukat wawanaka p'arxtayta aka jayllïwinakampi, khamsiraki. Pachamama uywir uraqi, jumaw jakañ churapxista, jaqir, uywar, quqanakaru, jarphimar uywapxakita. Ay, ukham. Ukatxa aka manq'añana tuqit ukham p'arxtayrakta wawanakarux. Wayna tawaqunakar, churunakar, ukham chatarsat, jaykunakatpi manq'apakapi ukanaka, chisitunaka, jaykum. Wawanaka, janiw ukax manq'añakits, ukham jayllitay aka juphata, jupha achu tuqita. Juphaxa, jaya jakañaw, jiwasan, manq'as manq'añani, jan ukhaxa jiwarañaniwa, kunayman usuna katuntata. Castellano, jichhürunakanakis usunaka sarnaqsa, sa walja palstan, ukat ukaxa wali aski. Jilata Nilton, ay, ukhama. A ver, qhip qhip arunaka ist'awañani, pachanaka jank'akipuni jalaway, ukat khaysan yasta, uka wayn tawaqunakaxa yasta. Na pachaxe, pachaxe, sa luqasinxapxi, ukata. Qhip qhip arunakan arst'awayañani, mä qawqha aruna, markachiriru, aymar yatichirinakaru, chuym jarkt'awayañani jilata Nicolás. Waliki jila kullakanaka, ukhamaraki yatichiri masinaka, jumanakaxa ist'asipachatawa, nari uñt'apachitawa Nicolás Ramos, nayaxa jawillt'awiristwa aka yatichiri masinakaru, juk'ampacha aymara aruru ch'amanchaskakiñani, kunawsati mä wawaxa pä aru yatini, kimsa aru yatinixa, ukax kimsa jaqikaspas, jay ukhamaniw amuyupasa, juk'ampacha amuyt'anixa, jisk'a wawanakaxa. Ukham sasina achikt'awañani yatichiri masinakaru. Jallalla. Kullaka Marta, jallalla jilata Nicolás, qhip qhip arunak mä qawqha arunakan chuyma jarkt'awayañäni kullaka Marta. Walikiwa chiqasa, kunatixa arst'ataki ukaxa qillqatanakas utjarakiwa, ¿no? Aka wakiskir thakinakaxa, aka Yanantin 1, Yanantin 2 saspa revista qillqasiwayi, aka Universidad San Simón tuqina yanapawaraki, uksa tuqina janiwa chhapaniwaykti, ukampisa aymarat qillqatanakasa utjaraki. Jiwasaxa, jiwasa uñacht'ayañäni, aka mundo globalizado nos va a consumir, sapxi chiqanti. Jiwasa antisasawa, ukar jiwasa uñacht'ayañäni, ukaxa aka anqax markankirinakasa yatipxarakistani, khitirakitansa. Jiwasatjamaskiwa arusasa, markasasa, jakañapaxa aski saräwinakani, aski thakinakaniwa, ukatwa munaraktana uñacht'ayañcha, juk'ampi ch'amachasiskakiñäni sasina. Wali jallallt'atarakitawa jilata Rubén, ukhamaraki khitinakatixa uñt'anipxi, chikachasipxi aka wakichäwimpi, aruskipt'asisipkakipuniñäni sasina, jilanaka kullakanaka. Jallallakipanay. Jallalla kullaka Marta, jallalla jilata Nicolás, chiqpachansa, jiwasatjamaskiwa arusasa, saräwisasa. Aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa, ay uka wakichäwina, ay ukhamatwa aka currículum regionalizado, ay uka saranakasxata, arusxata, aruskipt'awayätan jilanaka kullakanaka, jikisiñkamapan, jutir wakichäwkama sasina jilanaka. Jikisiñkamapan. Jallallakipan. Jallalla, jallalla.